ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌlội văn nghệ ꞌmắt khỏi ꞌmá dăm lo théng pên ꞌvến pên nao, chếp kheng chếp khả, ꞌhướn dảo khó khăn, ꞌmá ꞌmí săng phải ꞌngớn pay ꞌdạu pay dá săng hên lo phớng én au khửn kêu gọi lòng hảo tớm ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmướng ꞌchoi. ꞌPứng khỏi ꞌcọ ꞌnăng pay ꞌdịa khắp pay ꞌsé đảy ꞌnọi ꞌngớn ꞌnưng ꞌmá hảư ông Lâm Chiếu hiệt ký vậy. Ê, ꞌpứng khỏi ꞌhứ ꞌcọ ꞌéng ꞌnọ ꞌmo. Lo théng ꞌnị ꞌnăng au ꞌmá ꞌchoi ꞌnọi ꞌnưng, ꞌnọi ꞌngớn ꞌnưng pay ꞌdạu pay dá. ꞌCọ ꞌmí lai. Cá lai, ꞌnọi ꞌngớn ꞌnưng thôi ꞌmá, ꞌcọ ít lòng nhiều. Pay ꞌdạu pay dá. Và ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmướng căn lai, ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng. ꞌChoi ꞌtưng síp ꞌtưng ꞌsáo ꞌcọ lai dọn. Dả ꞌlinh ta ꞌhướn ꞌva ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ơi. Săng khai tai. ꞌMá ꞌcón ꞌpi ꞌnọng ta ꞌhướn ta ꞌmá khỏi ꞌnớ, ꞌvá pheng lo. Pên ꞌtẹ pên phớng, ꞌlụk tảu ꞌlớ ꞌnăng ꞌnọi ꞌmá. Chếp kheng chếp khả dú. Dú ꞌhướn ꞌnớ ꞌquá. Áo ꞌpứng ꞌlô ơi. Pên hả dú, ꞌváp căn đế. Chếp kheng chếp khả dú khay. Pên ꞌsớ lai ꞌcọ lẻn căn đế. Ô, ꞌlụk ꞌnăng ꞌnọi ꞌcợn ꞌmá thôi ăn. Ô. Hăng pên ꞌcợn ꞌcọ ꞌva. Ua ya ꞌnị ꞌnớ ꞌmí hin pay ꞌchí lai ăn ꞌnớ. Ăn ꞌnớ. Ăn ꞌnớ. Bớng ê, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌváp căn đế, ꞌlụk ꞌlớ ꞌnăng ꞌnọi ꞌmá. Pay chắng pay mơn lai khay nả. Í ꞌcọ ꞌmí săng lai ꞌcọ lai ꞌnọi ét ꞌnưng. ꞌChoi căn pay ꞌdạu pay dá. Au pay ꞌdạu pay dá. Dá ꞌnọi. ꞌNị ꞌnị ꞌcọ. Chả au. ꞌCọ ít lòng nhiều, căn ꞌnọi góp căn pay ꞌdạu pay dá ꞌmắn đi ꞌmá ꞌnớ, au ꞌnớ, ꞌnhá pên săng ꞌnớ. ꞌVá pheng lo. Khay ꞌhứ ꞌcọ ăn ꞌlội văn nghệ ꞌnăng cảu căn ꞌnớ, ăn góp căn căn ꞌnọi thôi. ꞌTan Én ꞌnị, Lâm Chiếu ꞌnị, Trung Lún ꞌnị, Bơn Ín ꞌnị, Hàng Nghĩa ꞌnị, Thiên Hơn, Đập Quỷ, Lam Niêu, Ngân Tinh, Bú Dơn, Bú Dơn ꞌnị, ꞌcọ báu ꞌchư công ꞌlội văn nghệ cá đa ꞌva, hên ꞌmá, lòng hảo tơm ꞌnọi, ꞌmắn ꞌchoi căn, dúp lớ căn. Cỏng ꞌnị ꞌhứ là Trung Lún ꞌnị au 14 bộ, ăn Trung Sửa lót ăn. Ông ꞌcợn ꞌnọi lo, ꞌva ꞌcọ ꞌnung lai, ꞌcọ ꞌnung, ꞌnung lai ꞌcọ ꞌmắn. Đéo Lâm Chiếu kiết ꞌmí ꞌnưng. Chứ ꞌnị ăn ꞌcọ ꞌmí săng lai ꞌnị ꞌcọ ꞌnọi ꞌhứ ꞌnọ. Góp căn ꞌnọ, lòng hảo tơm ꞌnọi lai. Lả ꞌmướng khăm ꞌmá ꞌcón, khăm ꞌcón. Hảư hăn hảư lai ꞌnớ, ꞌnhá pên săng ꞌnớ, ꞌvá pheng lo ꞌnọ. Dú pay dá ꞌmắn đi ꞌnớ. ꞌVá pheng lo ꞌnọ. Khay ꞌmí ꞌtẹ đi lả, ꞌmí ꞌtẹ ꞌnọi. Khay ꞌhứ chếp pheng ꞌnị ꞌnị. Lán chếp ꞌchí ꞌmuôn chếp dú ꞌtếng ꞌcứn ꞌmá ꞌcọ dú đảy căn. Ăn ꞌnọ. Đúng tài. Chếp pheng ꞌnọ ꞌtếng ꞌcứn ꞌmá, chếp Pháp ꞌmá, hảư dú lán ꞌnị. ꞌNọ. Khay ép pay hên hảư ꞌva, ꞌva hên. Ê, ép pay dú lán ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn ꞌnớ. Ăn ꞌnọ. Ép pay ꞌviạk. Khay ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmướng. ꞌHặc ꞌpéng ꞌchoi lai, lai ꞌto lai ꞌcọ lai dọn, lai ꞌngớn ꞌva ꞌnặn ꞌcoi pay ꞌdạu pay dá ꞌsịn ꞌnớ, au ꞌnớ. Hảư ꞌmắn đi ꞌmắn khen ꞌmắn ꞌnớ. ꞌVá pheng lo. Ê, ꞌchoi dú ꞌchoi lán, hảư ăn lai ꞌpứng ꞌnị ꞌnớ. ꞌMí săng ꞌva, căn ꞌcọ păn ꞌchoi căn. ꞌVá ꞌcọ ꞌvá pheng lo. Khay ꞌhứ ꞌva ꞌchí lán đảy sắc ꞌnọi ꞌngớn ꞌhứ ꞌchí pay dá. ꞌChí lán đảy sắc ꞌnọi ꞌngớn, lán ꞌchí lón pay, ꞌlúng pay dá. Dá ꞌngớn. Sía, sía. Ê, ꞌnặn, ꞌnặn, ꞌcọ chếp dú bá. Lán chếp, chếp. ꞌCọ chếp dú à? Chếp, ꞌcọ chếp dú. Ăn ꞌcứ phả dú. ꞌCứ tốc ꞌnọng ꞌmắn báu, ꞌcứ tốc ꞌnọng ꞌmắn báu, ta phả bá. Ăn lán. Ăn ꞌva. Báu chếp piêng ta le, ăn ꞌnị nả, pên ꞌcợi ꞌnị. Tốc sớ tốc phả. ꞌPứng chếp ꞌmá, ꞌmắn chếp ꞌmá tốc sớ tốc phả báu căn nả? Ô. ꞌLộm, ꞌlộm ꞌtẹ ꞌnăng ꞌnọi ꞌmá. ꞌVa ꞌlộm ꞌmắn ꞌnăng ꞌcọ, ếm kếp chảu kếp dám hả ꞌcọ phả ꞌchí phốn ꞌchí đảy ꞌchí ꞌnăng. Phả ꞌchí phốn ꞌchí đét hù phả ꞌmá. Chảu nả chếp pên ꞌcợi nả. ꞌMắn ꞌchí pên, ꞌmắn ꞌcọ chếp căm cáu lo ꞌva ꞌmắn hù tay pay, chăm ꞌchí pên. Căm cáu đế. Ô, chếp căm cáu. ꞌPi ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi sắc ꞌmự khỏi. Lán đi ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi ꞌlu lan ới. Lan ta da ꞌlu ꞌmá, ới, ꞌlu lan ꞌcọ ꞌchí ꞌlứm ꞌchớ ꞌpo ꞌchớ ꞌme ꞌcọ ới. ꞌSặn lo. ꞌCoi pay. Ơ, ơ, Hảư ꞌmắn đi ꞌmắn ꞌnớ, ꞌmá bớt ꞌmắn khen, hảư ꞌmắn đi ꞌmá ꞌhệt kin ꞌnớ lan ới. Au ꞌnớ. Chả phủ ꞌnọng đi bớt khen ꞌmá, ꞌcọ ꞌmá dám ꞌnung phúc ꞌnung cốm ꞌmá pák ꞌlum ꞌcọ lan ới. ꞌNặn lo, ꞌcoi ꞌvớng căn ꞌnớ, ꞌnặn ꞌnớ, ꞌlô ꞌnớ. ꞌNặn lo. Ải ꞌcọ ải, ép ꞌcọ ép, ꞌhế ꞌcọ ꞌlụk ꞌcọ ꞌmía ꞌcọ đảy ꞌnạ. Chả ꞌmá ꞌcọ. ꞌNăng ính ꞌnăng ꞌmo sa ꞌchiếp ꞌmắn ꞌva hảư ꞌva thăm. ꞌNặn lo. ꞌNị ꞌcọ chếp tôm ꞌcứn tỏ khay đảy đi bá. ꞌMá, ꞌcọ ꞌchiếp ꞌsặn ꞌnớ ꞌvắn ꞌnọ. ꞌMá ꞌvạp căn ꞌnọ. Căng căng cơ kì. Chứ ꞌnọng pay, lan pay ăn gian ꞌcọ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌdệt ꞌmắn. Chứ ꞌnạ hảư ꞌtẹ ꞌnạ da ꞌlớ ꞌmú da. Chứ ꞌva phi hảư ăn nể phi hảư. Khay đu khỏi ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnọi ꞌmá. Săng ꞌcọ báu ꞌmí, săng điêng đu điêng tỏ săng ꞌmá. ꞌSặn lo, ꞌlụk ꞌlới ꞌnăng ꞌnọi ꞌcới ꞌvắn ꞌnị. Săng ꞌcọ ꞌmí, săng khảu ꞌcọ ꞌmí, ꞌcọ đêm pả đảy. ꞌNặn ta đảy. Chả ꞌvạy ꞌhệt ꞌlới ꞌvắn ꞌchạu săng ꞌmá đảy. Sương ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnung ꞌmá ꞌcọ đảy lan ꞌnị. Chứ săng ꞌcọ ꞌmí, săng ꞌcọ đảy. Hay ꞌmí kỉ tông ꞌmá ꞌcọ sung. Chứ ꞌmí lan ꞌnị. Tô dú đảy. Song chaư. Song chaư đảy. Chaư ꞌnưng hảư ꞌtáng ꞌdọn ꞌnọng tô ꞌmí pay căn ꞌnọi. Đảy té ꞌnọi. Ê, ꞌvạp ꞌhêng ꞌtẹ lo ꞌnọ, pên ꞌtáng ꞌnặn lo ꞌnọ. Đảy ꞌngớn. Ha sưa. ꞌMá lả ꞌpá dao ꞌpá da ꞌsứ ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc ꞌpéng, ꞌhặc sớng ꞌchoi ꞌnạ. Đảy ꞌcứn ꞌvạy ꞌnọi, ꞌcoi góp căn ꞌpá dao ꞌpá da. ꞌVạp ꞌhêng lo, ꞌhướn dảo ꞌlới hăn kẻng khó khăn. ꞌMá. Con tư dép mà mà. ꞌNị ꞌnạ ꞌmo ꞌhêng ꞌvạp ꞌhêng lo ꞌnọ. Góp căn ꞌnị. Hên ăn ꞌtan khửn ꞌcọ ꞌvạp ꞌtẹ ꞌvạp phớng, ó, ꞌvạp ꞌhêng ꞌnăng chớng căn ꞌnáo ꞌcọ. ꞌMá dam ăn áo ꞌnọi ꞌnưng ꞌnị ꞌnọ. Hên. Chắng ꞌhệt sia. Chắng ꞌhệt sia. Pay cắp pay da đảy ꞌcọ pay êng au. ꞌCọ ꞌva chí ꞌhụ ꞌva ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ꞌchoi ꞌlẹo, khỏi ꞌcọ chí nó tai sia lao ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. Báu ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ꞌchoi, khỏi ꞌcọ chí nó tai sia lao, hên ꞌva tai sia tai ꞌlụk ꞌmía, báu ꞌmí săng ꞌvắn. ꞌMí săng ꞌvắn, ꞌmí báu ꞌdóm báu da, ꞌmí ꞌngớn ꞌcọ ꞌdóm. Ha khai ꞌngớn đaư ꞌcọ ꞌnọ. Ơi, ꞌcứn bớng ꞌmá ꞌhọt, ꞌcứn bớng chí ꞌmá ảng căn đảy xua ꞌnọ, pên ꞌcứn ꞌnọ, ꞌvạp ꞌhêng căn ꞌnọ. ꞌVa chếp ꞌtẹ le, ꞌmứng bớng ꞌnăng khong cáu ꞌcứn, ăn ꞌlụk, ăn ꞌnăng chảu ꞌmắn. อืม ꞌCaư máu ꞌva ung thư sớm ꞌnị ꞌnạ ꞌnọ. ꞌVạp ꞌhêng căn ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnạ. ꞌCọ au ꞌvạy ꞌnón. Chảu ꞌcọ au ꞌvạy ꞌnón, ꞌmắn ꞌcọ au ꞌvạy ꞌnón. Chếp chaư ꞌhêng ꞌnọ, ꞌmịt cưa. ꞌMịt cưa lo? ꞌMịt cưa, ꞌvạp ꞌhêng lo ꞌnọ, săng ꞌcọ pên ꞌcứn căn xua. Chí đê. Tô chếp. Chếp, bớng ꞌnặn, ꞌcaư ꞌmắn chếp, ꞌháu chếp sảng ꞌtáng cóng ꞌnị. Ó, ô, hảư ăn lăng pên ꞌmá lông ꞌhêng ꞌnọ, kéng ꞌnọng ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng. Ó, ꞌmá ꞌvạp căn đê, sảng lông ꞌhêng xua. ꞌMắn chếp căm. Dú sảng lăng. Căm ꞌlựp ꞌlựp cón ꞌnạ. ꞌMắn xúc khửn. ꞌMắn xúc, ꞌmắn bát chếp chắt ꞌnạ. Khỏi ꞌhớ báu pên ꞌti ꞌhớ, khỏi ꞌcọ pay ꞌhệt pay kin, pay ꞌhệt ꞌhay ꞌhệt ꞌná, ꞌmá ꞌliệng ꞌlụk ꞌliệng ꞌmía tô. Khỏi ꞌcọ báu pên, ꞌcọ pay ꞌchạu chák ꞌchạu ꞌmá ꞌliệng ꞌmía tô. Sú ꞌlụk sú ꞌmía kin tô. ꞌVa ꞌcaư ꞌcọ pay báu đảy ꞌlẹo, ꞌlụk ꞌmía ꞌlụk ꞌnhắng ꞌnọi ꞌmá. ꞌLụk ꞌnhắng đaư, ăn ꞌnị ꞌnặn ꞌnọ. Đảy ꞌcứn ꞌlẹo, té bớn ha. Chơ ꞌnhắng pên ꞌnọi ꞌcọ đảy pên ꞌnọi ꞌlới, bớn ꞌcọ ꞌpá pay chảng ꞌmá ꞌlới quá, chơ pên đếch pên ꞌnọi ꞌcọ ꞌpá pay ꞌtẹ le ꞌnọ, chu ꞌva ꞌlụk ꞌnhắng ꞌnọi ꞌcới ꞌvắn ꞌnị. ꞌVạp ꞌvạp căn đê ꞌnọ, chếp chaư ꞌnọi. Pay sảng tảư tau nun. ꞌMí tô ꞌlụk ꞌnọi điêu ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn, ꞌlụk hảư kin căn ꞌnhắng ꞌmí ꞌngớn ꞌcọ ꞌmí. Ó, hảư sảng ꞌtáng lăng ꞌlống ꞌnọ, sảng ꞌtáng cóng ꞌnọ, hảư sảng phá biếp pay ꞌnọ. Ík tau. Tau khửn sảng ꞌnọi ꞌmá. Tau khửn. ꞌMá bép. Khảm té ꞌlẹo. ꞌCaư ꞌlới pay phá sảng ꞌnọ. ꞌMắn chếp cang hảư. Sảng phá lai ꞌtoi. Hảư ꞌva đảy ꞌngớn bản ꞌmướng ꞌpi ꞌnọng, long ha tứm ꞌpi ꞌnọng ꞌchoi, ꞌhặc ꞌpéng ꞌchoi sắc ꞌnọi la ꞌlới. Báu ꞌmí ꞌngớn ꞌcọ phá. Thúm ꞌpuộc. ꞌVa. Là nó cũng phá lại thằng bây như là cũng rất là cảm ơn. ช่างหันหน้าก็ซื้อ Cảm ơn căn ꞌlẹo, ꞌpi ꞌnọng ꞌchoi ꞌháu ꞌcọ to ꞌháu ꞌcọ ꞌlới ꞌdọn sên lô. ꞌHướn ꞌnáng sao xi khảu ꞌva ꞌcọ khảu. Láng hươn láng dáo, láng hệt láng ngớn, nàng ón nàng căm má. Chí va mi bên mi nả má, rất khó khăn. Cọ phá lại ăn. Xó to bản. Mướng thí nặn nớ, cọ va tăm sin pi nọng hặc péng, tăm súc tủm pua, chếp mắn lới. Lụk lan nị nớ, phá lại khong căm pay mí hươn lạ, rất cảm ơn. Rất cảm ơn cái nữa là thả phá khong. Ă lay ạ. Té kin nước thú lạ, té hụ nước khong ơn. Va hụ va. Lan nọi hả má lại căm, cọ lới cọ khong ơn cọ pay đắp tô má. Mèn. Sí nớ, hảư lụk hảư lan cón. Chảu bá lắp lại ăn lớ cọ bá văn bá căn lớ, pi nọng hặc péng choi lớ cọ bá xáư mải mắn sí nọ nọ. Cọ pi nọng choi hặc péng khang nọ lẹo pay lo, pay lo dú lo lo nọ. Khay va phá mắn thí tháu lay cọ. Chảu, sí hả mướn lẹo pay đá hau. Nhăng mí cơn hảư phá khai. Nặm cong, sí hả mướn lẹo pay lay lo. Hảư chảu phá khai nặm cong lới. Chảu phá luông khay căn, ô, luông tói luông hinh bắt nọ. Lan chếp dáng nị. Nọi. Lan su lới. Nặn nọ. Chắc hệt sí lay, pườn nị, ô, phạ chảu sắc sáư, căm khảu căm nặm bá mí kin. Ăn nặn bo li can nọ lạt. Pên chếp pên hải, điêu hươn kẻng khó khăn nọ, bắt au săng má dau má da lới. Cọ dú lo va chếp chếp mắn, phủ nị cót căn dú. Chắc hệt sí lay. Chắc hệt sí lay. Mắn mí tưng cơn đảy í nạ nọ. Mí chơn nạ, mắn chếp ăn nặn, tổm mư. Ôi, phớng cơn bắt nọ, lẹo chảu lí cắp hu lí má pạ. Mắn ta sang pay sang pay máy thán. Nặn bá, ăn nị, chảu săng nọ, chảu tót mắn tọng tót bắt nọ. Ăn nị chếp té ăn cáu chơ tinh cướn. Hau pên tủm má phi nọi, hau chếp nặm mắn pên cơi có nọ, va căn nè nọ. Khay mắn chếp lăng, lăng chếp cọ. Chắp. Sí va. Chăm mắn. Sí va chếp, chăm mắn ta bá chếp, mắn cọ chăm sí nị nọ. Mắn chếp chaư lụk chaư lan. Chứ có tại im nó bảo, tại im nó cái cuốn nó bảo. Thế lẽ khảu hô mô hô chaư ꞌquá pên ꞌcơi bắn. Ôi, ꞌpi ꞌnọng ꞌmá choi, ꞌpi ꞌnọng phên tít khong bản ꞌlới ꞌmá choi au. ꞌPi ꞌnọng ơi, bác ꞌcọ ꞌnạ ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng. ꞌLẹ hin. Video ꞌnị ꞌhứ ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng, giúp đỡ ꞌtoi. Áo lo théng ꞌnị ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chắc ꞌhiệt sia lo. Chú a thôn Bản Lìm Thái ꞌnạ. Xã Tú Lệ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌva ꞌphịnh lo. Đảy ꞌngớn ꞌlẹo ꞌhứ, hăn kẻng khó khăn ꞌmá ꞌhứ. Khay ꞌhứ pên té pên ꞌmá ꞌhứ. Én hả vớn ꞌnạ ꞌquá. Khay đảy sắc ꞌnọi ꞌngớn ꞌnạ ꞌhứ, ꞌnặn ꞌchí au pay da, ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌhứ hăn kẻng khó khăn, ꞌmí sắc ꞌhảo ꞌngớn. Khay ꞌnạ khảu ꞌcọ ꞌmí kin. Khay ꞌlụk ꞌnăng ꞌnọi, ꞌnăng kỉ hăng ꞌnạ ꞌhứ ꞌcọ ꞌnăng ꞌnặm. Láp ꞌnặm, láp ꞌnặm, ꞌchớ cón pay mết ꞌmá, khay ꞌnạ ꞌva, bơ ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌva ꞌphịnh lo, tên ꞌmá ꞌcọ ꞌnặm ta tốc ꞌnị. ꞌHáu căn tay, ꞌháu au tay lo. Té ꞌháu ꞌcọ tiên té té lo. Hả, té ꞌva ꞌphớng lo. Cô ra thằng nghe tại. Ý bình kiếp chán có cuốn hẳn té. Có hăng. Có cuốn tay mà sao nó bảo. Ồ. Thế đấy nọ. ꞌPi ꞌnọng cón. ꞌLới ꞌnạ thí. Dia ꞌmắn hảy bắt. Số ꞌtoi ꞌnị ꞌmá ꞌva pay ꞌchí pay ꞌnọ. Au tay ꞌhụ ꞌva cốn khai. Sí huối pên chô. Thôn Bản Lìm Thái. Pên cái đấy. Khay ꞌí ꞌmá ꞌbếng ꞌlạ đi, ꞌmá. Chứ su ăn mổ ăn nó pên săng săng là é cũng ăn. Ăn mổ, mổ táng đi đấy. Ừ. Cháu chờ ăn hên gọi đến bà. Cái bát thì nó có. Bát thì ăn chân thì nó cho ó hẳn biết đó, có là ăn ít đi đâu, cho nên mà bà phải ó để biết thì luôn. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay ꞌnăng, mẹ cô ꞌhứ ꞌnăng ꞌmí video tiếp theo, ꞌpi ꞌnọng ơi, au khỏn khỏn đấy. Áp hình. Ăn đi vào có vừa phải.